Jadi masuk ma hita sude. Hulahula Pakpahan, tulang Silalahi, bona tulang Hutagaol, tulang rorobot Siregar. Songon i ma angka hulahula na marhahamaranggi. Rap masuk ma hita saluhutna. Songon i ma di hita Pakpahan dohot punguan Toga Pakpahan Purnas Mandala. Asa masuk ma hita, tuson ma hita. Asa taparsingkat waktu. Parjolo ma pinasahat pangkataion on tu bona tulang Hutagaol. Baru diuduti ma annon muse tu tulang rorobot Siregar. Baru mangihut ma tu tulang Silalahi. Baru pe asa tu hita annon parpudi tu hulahula Pakpahan. Asa mangarade ma hita. Pinasahat ma tu bona tulang Hutagaol. Mauliate ma, kalau itu akan ala di bagasan marhita sudah kita pada ditutur di yang mana Rorobot Raja Siregar. Mauliate Tuhanta. Tangiang do sipasahaton nami tu hamu, asa tongtong ma hamu didongani Tuhan tu angka ari-ari nami. Khusus kepada pengantin, kami juga ikut bersuka cita pada saat ini karena kalian berdua sudah disatukan oleh Tuhan lewat pemberkatan yang telah kalian terima dari Tuhan hari ini. Biar menjadi tetap satu, yang dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh dipisahkan oleh manusia, kecuali karena kematian. Itulah harapan kami. Biarlah menjadi keluarga yang bahagia sampai kakek dan tua. Terima kasih. Diuduti ma muse tu tulang Raja Silalahi. Tulang Raja Silalahi. Kami jalo. Baiklah. Santabi godang, loloan na marsangap, loloan na marlas ni roha. Dison ro do hami tulang Silalahi, i ma ala na manjalo pasu-pasu parbagason, au bere Ronald. Ba, nang dohonon selamat berbahagialah. Dan semoga keluarga kalian ini menjadi keluarga yang baik di tengah masyarakat, lebih di hadapan Tuhannya. Jadi, ndang pola bulan ni sidohonon nami, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, tuo. Minta tarumiris ma inna tombol na so borok. Maranak pe tongko riris, marboru pe tongko torop. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, tu huria pe hamuna dua mangalangka, sai tusi ma hamuna hona pasu-pasu dohot jala ni na mardongan ni Tuhan. Ima tutu. Boti ma. Ditambai dongan. Ima tutu. Jadi tauduti ma sahat ma tu hita hulahula Pakpahan. Parjolo ma tu punguan Toga Pakpahan, baru tu pinasahat ma tu suhut, awan nang manikopi ma. Atur ma, Bapak. Pasahat ma tu Bapak di samping. Ima punguan Toga Pakpahan, Purnas Mandala dohot boruna. Na marhalashon, ima na marhasohotan, borumuna, ima berenami. Jadi nang bola-bola pe sidohononna nang boru. Adong hadumpung tu gunung dombo, adong tu gunung horbo. Nang nang sari dua tu amangboru nang boru. Patogu tu bohongmu, sahat patogu tu na mardidi, sahat ma rangkup na marnono. Tu hamuna dua mempelai. Hami sian punguan Toga Pakpahan, hona tangiang do sidohonon nami, anggiat ma hamu keluarga yang berbahagia. Diboto hamu nangkin na i, nangkinon di bagas joro ni Tuhanta, na so jadi sirang anggo so sirang ni hamatean. Ndang ganjang-ganjang pola dohonon nami, angka tulangmuna be. Tubu singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamuna, donganmuna ma i sahat tu saur matua. Asa lomak ma silinjuang, lomak so pinaboa. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan pansamotan. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Buat laeku, pengantin, sama ito. Ya, ito. Udah panjang lebar ini, singkat aja. Tuhan memberkati keluarga kalian. Jadi keluarga yang bahagia. Itu harapan kami dan doa kami saat ini. Puji Tuhan, acara kita lancar. Ya, lae ya, ito ya. Jadi, sorry banget. Las ma roha ni amangboru. Di ulaonta sadari on tung mansai, tung mansai luar biasa kasih Tuhan tu keluarganta. Tu keluarga amangboru. Di sude acara mardalan do i dengan sehat sahat tu bodari on. Jadi, asi ma roha ni Tuhanta, lam ditambai ma di namborungku dohot di amangborungku, silas ni roha. Sehat-sehat ma amangborungku, panjang umur namboru amangboru. Jadi songon hata ni natuatua, andor hadumpang inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma namboru, amangboru mangolu, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Simpul i ma abang, mangkatai. Didenggan basana do asi ni rohana di hita. Tung tangkas do tapangkilalahon di ulaonta sadari on. Didongani do hita sonang so hariboriboan hita di ulaonta sadari on. On pe di keluarga ni lae nami M.P. Siahaan dohot iboto nami, suang songon i ma di keluarga ni lae nami Simanjuntak Bapak Ronald. Las roha nami, songon dia las ni rohamu, songon i do nang las ni roha nami. Hami saluhutna hulahulamu, mulai sian hulahula Pakpahan, tulang Silalahi, bona tulang Hutagaol, suang songon i ma tulang rorobot Siregar. Marolopolop do tong tondi nami di ulaonta sadari on, ala ni balga ni las ni rohanta. Jadi, amangboru, tangiang nami, pangidoan nami tu Amanta Debata, sai dilehon Tuhanta ma di hamu ganjang ni umur, hahipason dohot tiur ni angka pansarian tu joloan ni ari on. Songon hata ni situatua dohonon nami: Andor hadumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Di bere nami, parjolo dohonon nami, selamat berbahagia ma di hamu na dua. Rumah tangga i tetap do adong tantangan. Alai sidohonon nami di hamu na dua: Jangan keluar dari perahu cinta. Tetap bertahan. Walaupun berbagai tantangan badai menantang, tetap setia, tetap berada di perahu cinta. Pangidoan nami tu Amanta Debata, asa dohonon nami songon hata ni situatua: Asa di ginjang ma arirang, di toru ma panggonggonan. Parsaripeonmuna ma na so jadi sirang, tondimu hot ma marsigomgoman. Asa tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamu, donganmu ma antong sahat tu na saur matua. Asa lomak silinjuang, lomak so binaboan. Tangiang nami saluhutna hulahula dohot tulangmuna, manang di dia pe hamu mangulaula, sai disi ma hamu dapotan. Jadi di partingkian on, pasahaton nami ma songon parbue ni holong nami: Ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal. Dalan nami mangido tu Amanta Debata, sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Sitorop pinompar ma hamu, jala hapal ma nang angka panggabeanmuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Sahat sahat ni solu ma tinolbu tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. On pe jangkon sian nami. Di hamu hulahula nami, di hulahula nami Pakpahan. Ro ma hami mangoloi raja i. Gabe jala horas. Ro ma di las ni roha nami. Songon na nidok ni natuatua: Ndang sundat bulung, ndang pe so jadi, jadi melihat. Ndang sundat uhum, raja nami. Sibahen on pe hami sundat. Gabe. Hami, raja nami, ro do hami manombanomba raja i. Gabe ma jala horas. Jadi on pe parmusik nami. Jadi baen damang ma jo. Tabo do saur panjang molo ibaen pangke tauco. Baen damang ma jo silang panjang. Padomu ma tu koncokonco.